चलत है, हाँ, चलत है। देखत हा बेचरऊ, मेहरारू चली गया है नैहरे, धोबी ये नहीं भा है। पूरा देखत हा, कपड़ा मार ऐसे रपटत है, मार ऐसे ब्रश से मार रगड़ रगड़ मारत है, ओकर बद्धा निकल जात है कपड़ा का। देखत है, कभो अपने जिंदगी में एक ही चड्ढी नहीं धोए रहे, लेकिन मेहरारू चली गया है, इनका देखत है, रपटत है, ऐसे मारत है घिस घिस के, बेचरऊ ऐसे काट डालत है ओकर बोकला। देख लिया भैया हरे, का हो, कब आई तोहरे मैडम, कब आई हैं? कब? बताई दिया सबसे कि कई दिन का गए हैं। अरे मोहना से बोला भैया, ये तो कुछ बोलता ही नहीं है यार भैया हरे, देखत तो है इनका। अरे बताई दिया सब, तोहका लखत है। ये तो कुछ बोलते ही नहीं यार भैया, शर्मात है लागत है। ये शर्मात है यार भैया, वह मेहरारू के फोनो आइगे लागत है। घर पे है। ए कपड़ा धोवत रहन, वैयान माया ये कि रहाई द्या, जिन धोवा, हाँ। हम आवत है। हाँ। इन्हीं से नहीं। गरमा कहा यार। गरमा का पानी हो गया। हाँ, मोबाइल नंबर लगा रहा है। नहीं, हाँ। तो आओ ना। आवा जल्दी आ। मनोज कहाँ से भाई? हैं? खाओ का? ये जी बेटा है। ले पकड़ा। अरे कैसे आवा, तुहूँ आवा, बनवे को हो वीडियो तो। दूसरा मिलत है। तो मिलत तो है और बनत तो है। कहे कि घर बनवे का है, तो बनते कहे। तो कहे कि हम एक बुस्कट में जौन जौन मारी मार देता हूँ। जात है हमसे। और फिर कौन से पे जो चौराहे पर का है? ना? दूसरों की जान ला के मदद। अरे। अभी ये बतावा, तो चल का कि ना अभी? हाँ, हाँ। ये जो ना बना। अब ये 300 400 है। अरे यार, तुम्हारा भला भाई, तू सारी दुपहरिया धोबई वाला काम करके तो कब वीडियो बनी यार? अब हमका पहले से सोचे लगे है कि यार जरूरत है हम कमरे पे ये दूसरे को निभाने जाए तो। उनका जबरदस्ती उठावा लगे। अरे यार भैया यार, पाँच जने लखत है लोग का यार। उनको उठाओ। तो आपने यह पसंद बना के थे। हाँ। तब ये नानी कसबा लगा। हाँ। एक आध जो शॉर्ट वीडियो शुरू करा हो। नहीं, इनका लाइक, लाइक। अरे यार, तो हम ऐसे जब भी बोले कि चलो। हाँ, बोले। निकल चला। चला बोलती ऐसे खड़ा होइके, फोटो अपने खिंचा के चला आया, मोर भैया था। मोर भैया तो उठा यार। तू ना रहबे तो वीडियो बन ना पाई भाई। चला मोर भैया तो तोहरे बीसम ना रहा है कोई। लेकिन तू चला। ए भाई पानी दिया, बहुत जोर गर्मी है। यार बहुत जोर लाग गया है भाई। क्या बात। फ्रिज में था यार। हाँ, फ्रिज में है। मेरा तो सब गैस ही बस। ले। हाँ भैया। ये कटवा लाग गए। कुछ कटवा? क्या? हाँ, क्या? लग रहा है। भैया हरे, गर्मी इतनी तेज ये है कि ऐसे जेबा में हम बोतल डाल के चलते ही ये समय। वाटर बात मत कर। कि जान लिया कि ई बोतल छूटत नहीं है। गर्मी। ई बोतल अबहीं पानी पी के ही जेबा में ढीला बजे, यही से तो जिन परेशान खा ले, फिर उठाओ धोखा। कि जान लिया इतनी तेज गर्मी है कि दिमाग काम नहीं करता है, दर दर पे पानी पियत है। यह देखा, फिर पानी पिए जा रहे। वहाँ नीचे वाले निकले लागत हो रे हो। अरे यार, हम समझ नहीं पाओ, नहीं नीचवा से गिरत है। तो भाई, वाटर बाहर दूध बना रही हूँ इसमें। हाँ? ले आओ, तू पी ले। ले, तू पी ले भाई। ऐसे करेंगे, का होई जब मोर भैया सब। उनका ऐसे ले आ, सिराज भाई। इनका जैसे गाय कांदा, जाने? इनका जैसे लेरुआ नहीं होते, उनका नहीं क्या थी, पैदा हो, इनका काम से दूध किया हो। वही पूरा इनका वो हम तो समझ गए, कांदा जाए, हम नहीं चलाएंगे। इनका नहीं चला दुआरे। अब का? चला भाई, जाने? काहे बड़े भाई, हमका सबको परेशान नहीं करा, चला, चला भाई। ए। भैया, हाँ। कपड़ा पहने के नहीं। हाँ? जाए कहा कहीं। कहाँ? काम से। हाँ? कहीं का कहा कि, हाँ। अरे गोर गोर गैया लौट के अइला करिया, ई नौकरिया राजा छोड़ द्या, बोलाइला मेहररुआ, नौकरिया राजा छोड़ द्या, बोलावा मेहररुआ। चला नहीं, हम ऐसे गाना गाओ। जावा ना, इनके कान के लगे। चलो। महाराज कैसे? पूरा। ए भैया। बोला हम विश्वनाथ स्वामी की जय। अंकल, हो गया ना। इनका लाइन चला रहा है, इसको मारी। अरे यार, चला वही कड़ा, क्या ढोल दिया भैया। हम बगैर धोए तो नहीं जाए। अरे, कहाँ से? हमका जाए कहा नहीं होता है। हाँ? लड़का बन जाइए, जाइए ससुरारी। तो बहाना मार, कहाँ जाम लेते। आज तक तो जाए, वो नहीं है। अरे, कोई नहीं जाए, कहाँ मेहरारू दिया है? अब क्यों मेहरारू? हाँ जी। तो कोई नहीं है। हाँ यार, एक काम से जाए। अरे, चलती आओ। तो कम से कम चलती वाला अच्छा बन गया। ये नहीं, अरे ले भाई। अरे यार, वाला हाँ। कम नहीं कोई उनको और सही था। साहेब का बच्चे नानी की बसवा ना बनवा। तो दूर ही जाने। नानी बसवा जाने के बाद। या बाटा कुछ है पता। हम अभी टाइम पे कोई दिक्कत नहीं है, यही बात है। आवा, चल, धोती, जल्दी आवा। नहीं बाबू, धोती खोल। ले ले ले। अरे बच्चा, दो पैंट है, पैंट पहन लेगा। अरे, आधा घंटा में। और कम है। चला भाई, हम सब ऐसे तेल लगावा लगावा, 2 लीटर तेल चुक ग, लेकिन ये तैयार नहीं होता। चला, चला, तू वही बाँस से लगे, तू उतार। चला, वही बाँस से लगे। जोर गर्मी है इससे। तो ये नहीं जुड़ा है। देखी तो। हाँ? क्यों नहीं जुड़ा? नहीं जुड़ा। काहे नहीं जुड़े ना? हाँ? पता ना। जब रोज ओपन करबे, कहाँ से भाई काम? साफ होता है कि नहीं, किया होता है साफ। ला, गाटी खेला अपन शुरू कर देता है। गाटी खेला शुरू करा अपन। का यार, कुछ समझ में नहीं आवता। अरे मोरे राम। ई गावा, कस के गावा कि रामा। वही कही का बा। हाँ। ना? एक तो जुकामो भया है यार हमरे बहुत जोर। तो भइया, अरे, वीडियो बनावे के चक्कर मा रहे हैं, लेकिन गर्मी बहुत बिकराल है और गर्मी बहुत तेज पड़ती है। पवन भाई जो ना बैठ गए हैं अपने नलका पे, बाथरूम में, उठे के मन उनके करते नहीं है, कहता है गर्मी बहुत तेज है, आज वीडियो न बनी है। तो हम सब आए, सोचे चला तैसे लाइव आए जावा जाए, इनसे कुछ गवाए ववाए देवा जाए, गाय ले थी। गाय ले थे ना? गाय नहीं तो भैंस बताओ यार। यार। है यह गर्मी में। गाना, गाना गावे कहत ही। हाँ, तो गाना थोड़ा बहुत गाई थे, लेकिन यार, ये गर्मी से एकदम हाँ, तो पसीना अइसे चुअत है, का गाई, भूलि गा ही गर्मी से। अब हम चलत ही पीछे वाला कैमरा चालू के लगावे, और तू अपन तही से खेल देखावा। ले। का दिखाई, बहुत गर्मत है। ले यार। लग गा है। हम चलत ही लेटे। कहाँ लेटबे? जैसे प्लेटफार्म पर। हाँ? हिम्मत नहीं पड़ती है ननकऊ, का बताई तोसे। हम कहत ही कि ऐसे बुदुर बुदुर पसीना चुअत है। बुदुर बुदुर? बुदुर बुदुर अइसे पसीना चुअत है, अंगौछौ नहीं लेहे कि उही से पोंछी, अइसे पूरा ऊपर से नीचे तर। कहाँ चुअत है, दिखाओ। अरे हेदा निचवा, यहिया से पूरा गोड़े तक। तो हुआँ निचवा सबके चुअ रहा था। तोहरे चुअत है। आए। अरे यार, सबके कैसे चुई? जे पंखा मा है, ओकरे कैसे चुई? कुछ नहीं, चला कुछ सुनाइ दे, का ठिकाना हो ना, चली जाए घरे। का सुनाई, दिमाग नहीं काम करता है गर्मी से यार। सही बताओ तो ही कट करा, हाँ। नहीं मन कहत। हाँ? तो इतना बोल दिया कि भइया गर्मी से हिम्मत नहीं पड़त, कसम से। बोला। भइया हरे, आए रहे वीडियो बनावे के चक्कर में, लेकिन ई गर्मी के देखते हुए हिम्मत नहीं पड़ती है भइया। थोड़ा मौसम ठंडा होय तो हम लोग वीडियो शूट करी। चलत ही भइया हरे आराम करे, अब लाइट आए है, चलत ही पंखा लगाइ के लेटे। गर्मी से सब जने बचत जा भाई हरे, जौन काम करे का है जूड़े जूड़े सब जने कइ लेत जा। बाकी यह गर्मी से सब लोग बचा भाई हरे। हमारी यह रिक्वेस्ट है आप लोग से, हमहू चलत ही सब जने आराम करे, जूड़ होई, मौसम ठंडा होई तो वीडियो बनाऊ। धन्यवाद। धन्यवाद। और का?